Tæ kamwa da yoo phi heini por bet kba nga. Tæ manda dep bet kba yow lai ya cha ka thaw yadaw. Tæ pait da yoo phi kamtu rukom u bret, ne kamtu rukom u tlep. Tæ support ya kini video de wow like phi, wow share, wow subscribe, lane comment. Tæ katæ manda dep ini yow mih na yung mo. Hello guys, kamwa yoo phi katni da dep chara kba na yung complete. Tæ katæ mih na yung tu wut wut ne. Mar dep chara kba mar mih na yung, pait yadaw cha 5 Kilo. Yaleh u Yong Syin wa u Blub rematch kani ha 5 Kilo yaleh ki. Tæ chibiat ka du dep ki yakhun, mu mih yow phi pait da ka yadaw. Tæ daw pyntip ya phi u yoo jop, u yoo rem. At no ren yadung ki, u yoo chat pat. Am tu rukom. Tæ mynstep dang daw yaleh ki u Pring na Mynsngat wa u Rngem na Stengah. Itæ leh man ki masi wa ki best ha. Tæ mynstep wan hi wa u Manthna tæ wa u Nangkersan. Tæ wa u tu masi? Am test da. Nangkersan. Dep ni tæ ni de ham dam re poi. Lada ske phi ha video nong pait ba ym yoh de phi. Katni hap lai pait phi dei khmat yong phi hi, yoh phi yow pait yadaw. Oh, ni bha itu wa da dep la kre ye e ki ha wa i jar, tæ chak pyndong ni. Tæ rematch ki ha 5 Kilo. To pura masa ya tæ ni. Dep ni tæ ni. Tæ daw poi jan na por leh u pynlait ki ya kani ka yadaw. Tæ chai ni bai ba ham song chit re. Tæ pyntip rai phi tang dei pyntip leh da biang. Atæ ni ma myntu yaleh ki. Tæ ni mynstep sna men chibi met pyntip biang ya phi wa juk utæ utæ. Tæ mynstep leh pyntip biang ya phi Manthna wa Nangkersan. Masi man ka best best myntu. Man fit kani ka chnong Stengah 2 sngi man ka ha 5 Kilo. Ha tu thaw yadaw u Nongkong, u Stia wa u Sang, u Maphas. Tæ hachwa u pait phi ni video leh, e da like. Tæ hachwa u pynkut phi leh, comment. Tæ hapyrdi hi, chapyrdi u pait phi ka, share tiak ne. Cha paralok rajor phi lane ye. Tæ da jingcomment ne like yong phi, yoh luti u ya pynku support phi para i, para Pnar i. Tæ du itæ hi. Tæ ye jing kamwa kwah phi channel yong masi, tæ comment. Ba mo. Yoo video proof, yoo video proof mo. Da jan, da jan we katæ. Uring video tem ya mo. Vlog ya he. Sorry ba ba. No smoking to. Yani nuksa wasi pun yo ba ba. Map mo, adum turu melen dia. Yo le bahan mo. Dem ni pena masi bang bang myntu. Chi dep yow post mo. Kammon view tu? Kammon view? Ni da auto. Jra, jra rit. OMG. Yadaw masi. Jra ong ki u jra. Hamte kyrpad phi. Like. Please like, share and subscribe. Comment la comment dei tip bru lai. Hap comment bha nang pynku nang yoh ni paralok yong i. Para Pnar tæ pynku tæ bani pynku ya dkhar tæ pynku chwa para Pnar no. Tæ atæ jis kiat. Mam no ong me atæ la. Jis kiat, jis kiat, tæ jis kiat. Yoh luti em he per dia met awanang o sai. Atawa pait la wanang he. Wanang he, ma menang le empat mo. Ma, atawa pait la wanang he, ma wayap thanas le tiba sipat. Was kiat. Jing siat, jing siat, jing siat. Ya myntu video leh biang. Ya, bener sol. Wajok baram.